Эки хүннүң мендизи-биле, эргим улуг-биче чүдүкчү чон, ээлчеглиг кичээливисти ам уламчылаар улус-тур бис. Эрткен кичээливисте болдунар шаа-биле кыска, боорда кол ужур-утказын дамчыткан тейлээшкинниң кичээливисти болза мынчаандыр болза доосканывыс бис, кылган бис. Бөгүн болза ам 2 дугаар кичээливисте база-ла ам тейлээшкинни кылган соонда хүрээге бодун канчаар алдынарының чуруму болгаштың, ооң соонда хүрээни долганып кылаштаарының болза ам, чүү дээш хүрээни долганып кылаштаарыл, ооң ажык-дузазы чогум чүл, чүге албан-биле ынчаандыр хүн аайы-биле долганып кылаштаар дээн хевирлиг айтырыгларга хүрээ долганырының дугайында бичии кичээлди, тайылбырны кылыр улус-тур бис. Ынчаарга ам хүрээге кандыг чүве-даа болза хүрээге чедип келгеш, бир-ле дугаарында болза ам кылыр чүүлүвүс ам тейлээшкин болуп турар. Дуган хүрээге бирээзиниң чурум ёзугаар чугаалаар болза, дуган хүрээге чедип келгеш, бөрттүг эр болза, кижи болза бөргүн уштур, ол болза ам дээрге база-ла тейлээшкин боор боорда кандыг дээрге хүндүткелди көргүзүп, Бурган чүдээн мурнунга, улустарга болза хүндүткелди болза көргүзери шала бо мындыг янзылыг болуп турар. Келгеш, оон улаштыр болза ам, дуган хүрээге кирип келгеш, номга орар дээн суг болза ам, чүл дээрге өскелерге шаптыктавазы-биле кандыг-даа кижилер чедип келген турар, орар боор, сүзүглеп, чүдүп, тейлеп орарлар аразында өөрүшкүге-даа, муңгаралга-даа алыскан турар боор. Ынчангаш болза улустуң сагыш-сеткилин дүвүретпес, өскелерге шаптык катпазы-биле телефоннарын база өжүрүп алыры база чугула болуп турар. Ном-даа номчуур башкылар өске чардыкпас. Ынчангаштың номналгалар болза, үр-даа болбас-даа болза, үр-даа боор болза, үр эвес-даа боор болза, кижи өскелерге шаптык катпазы-биле телефоннарын өжүрүп аары болза, ынча ындыг негеттинип турар болуп турар. Ооң соонда ам бо чылыг чайгы үеде суг болза, кыс хиндиктиг херээжен кижилер, аныяк уруглар-ла ынчан чиик ынчаандыр болза, чуга чиик кылдыр кеттинип турар үеде, дуган хүрээге келгеш, Бурган сагыызынының мурнундан, мурнунга чанагаш буттарын көргүспези-биле хүрээге келгеш, хүрээде тускай белеткеттинген чайгы үеде белеткеп даарап каан пөсчүгештер бар. Ону болза буттарга болза ораап алыры болза чугула болуп турар. Ол ам кандыг дээрге, Бурган сагыызынының мурнунга кажан кижи чедип келгеш, тейлеп чүдүп турар үеде, чанагаш буттар көргүзүп, будун ынчаар дазайтып алгаш, ынчаандыр болза орбас болуп турар. Ынчангаш ам хүрээге олурар үеде буттарны база Бурган сагыызынынче шөйүп алгаш база орбас дээн хевирлиг бодунуң хүндүткелин кайы хире болдунар-дыр көргүзер. Эрткен кичээлден өөренген болгай бис, тайылбырлаан бис, тейлээшкин дээрге хүндүткелди бодунуң мен деп чүүлүн болза базып, хүндүткелди болза көргүзери болуп турар. Шак ынчалдыр болза хүрээге тейлеп, корум-чурумун бодун шын алдынганының түңнелинде, төнчүзүнде ам чогумна болза бир-ле дугаарында хүрээге келгеш, баштай хүрээ дуганче кирериниң мурнунда хүрээни үш катап долганып аары черле артык эвес боор. Чүге дизе ном-судурларын номчуп көрүп, ынчап орарга шаанда Бурган башкының дириг турар үезинде Бурган башкының өөреникчилери дээди мерген угааны болза кончуг шыырак Шарипутра, илби-шидиниң болза күчү-күштүг өөреникчизи Маудгальяна дээн хевирлиг өөреникчилери үезинде Бурган башкыдан өөредиг айтырарда, өөредиг дыңнаарда баштай туруп келгеш, Бурган башкыны үш катап долганып алгаш, Бурган башкының мурнунга сөгедектей оруп алгаш, бир-ле айтырыгны салып, оон ол айтырыгга харыы кылдыр Бурган башкы болза өөредиин бээрге, доңгайып барып, Бурган башкының буттарынга болза хаваан үстүрүп, тейлеп турган шала бо мындыг төөгүлер болза ном-судурда болза эңдерик бижип турар болган ийин. Төвүт чон база-ла келгеш, хүрээлерни база ынчаандыр баштай долганып алгаш, долганып турар үеде угаан-медерелди чаңгыс аайлап, мөөңнеп алгаш, ооң соонда дуганга киргеш, тейлеп чүдүп алгаш, чоруурунуң бетинде база катап долганып алгаш, чоруп турар. Ниити черле кайда-даа хүрээниң болза, бодунуң болза, хүрээ-хиитке келгеш, чүдүкчү чоннуң боттарының болза алдынар ниити дүрүмү ындыг янзылыг болуп турар. Ынчаарга хүрээниң ам долганырының дугайында чүгле хүрээ эвес, хүрээ-хииттер, дуган хүрээлер, субурганнар, Бурган башкының овур-хевирлери, кижиниң бодунуң үндезин лама башкызы, башкыларын долганып кылаштаар дээн хевирлиг бо долгандыр кылаштаар чүүлдүң болза ам, бир-ле дугаарында болза, ооң болза ажык-дузазын билип алыры ам чугула болуп турар. Черле кижи амылыг амытан кандыг-даа чүүлдү болза кылып, шимчээшкинни кылырының мурнуу чартыында бир-ле дугаарында ооң ажыктыг талазын көрбээн шаанда белен-селен аңаа кирери чер нарын боор. Ынчангаш болза, хүрээ долганып, субурганны долганып кылаштаарының болза ажыктыг талазы чүл дээр болза, ол дугайында Бурган башкының бодунуң аңгы судурларында болза хөй-ле бижип турар. Ону ам маңаа дөгерезин санап чугаалаары болза амдыы ла нарын хөй болуп турар. Колдуу-ла анаа бо кыскалады-ла чугаалаар болза, бо чер кырында эки-ле чүүлдер ам шуптузун чедип алырының болза ындыг улуг буянын ынчаандыр болза чугаалап бижип турар. Бай-шыырак болуксап турар болза, бай-шыырак, назыны узун дээр болза, назыны узун, хай-бачыттары чок болзун дээрде, хай-бачыттары чок болзун. Дараазында келир назында катап кижи болгаш үстүкү оранга төрүттүнер дээр болза, база-ла дээш, шуптузун болза ынчалдыр болза, судурда болза, субурган, хүрээ, дуган хүрээлерни долганып кылаштаары, Бурган башкының овур-хевири, үш эртинениң овур-хевирин чалаан, ыдыктыг анаа эвес черлерни, чүүлдерни долганып кылаштаанының болза ажык-дузазын ындыг янзылыг чугаалап турар болуп турар. Ынчангаш шынап-ла ам шак ындыг хевирлиг күчү-күш, буянны четтирип алыксаар болза, хүрээни долганып кылаштаанының болза ажык-дузазы ындыг янзылыг. Ынчалдыр ам хүрээни кылаштап, долганып кылаштап турар үеде, кирип келгеш, чүге албан-биле ынчалдыр хүн аайы долганып кылаштаарын, дедир чүге кылаштавазын деп, улус база сонуургап айтырып болгу дег. Ооң ам чылдагааны база-ла ам дээрге чажыт өөредилгелер, тантраның чажыт өөредилгелеринде болза база шажынның боттандырыышкынынга хамаарыштыр мындыг дөрт чүве бар болуп турар. Ол чүл дээр болза, бир дугаарында болза, кижи кажан кылаштап чорда, кылаштап чоруур үеде, чүгле хүрээ, дуган хүрээ-даа эвес, анаа каяа-даа кылаштап чоруур үезинде шажынны боттандырып, ону херек кырында боттандырып чоруур үеде, оң талакы эгинниң кырынга, шала бо агаарга, шала бо талазынга болза ам дээрге үш эртине, үш эртинениң иштинде Бурган башкы Будда Шакьямуни, ооң дараазында Лама башкызы дээш кым бар-дыр, ыдыктыг-ла чоок хамаарылгалыг бурганнарын оң талакы эктиниң кырынга ынчалдыр олуртуп алгаш, мында саадап орар кылдыр бодап алгаш, ооң болза күчү-күжүн, айыс-күчүзүн ынчалдыр бодап кылаштап чоруур болза, ооң буянын кижи канчаар-даа деңнеп шыдавас. Шак ынчалдыр кижи кылаштап чоруур үеде-ле байгы ында чоруур деп боданып алгаш, кылаштап чоруур деп боттандырыышкыннарга даянгаш, аңаа үндезилеттингеш, кижи болза ам дээрге Бурган сагыызынны оң талазында кылдыр бодап чоруур болганы-биле, оң талазында хүрээни база оң талазында кылдыр тудуп алгаш, хүрээни долганып кылаштаар деп ном-судурларда база ынчаар бижип турар. Эскерер болзуңарза, лама башкылар-даа оркумчузун ораанып алгаш, бо талазын ажык кылдыр арттырып, бо талазын дуглап аар чылдагааны, база-ла бо талазы, кижиниң оң талазы буянныг, чүге деп буянныг болуп турар чылдагааны, мында бурганнарны чалап алган, мында бодап алган чоруур дээш, ындыг янзылыг болуп турар. Ынчангаш чүгле хүрээлер эвес, субурганнарны-даа, чүнү-даа долганып кылаштаары, албан хүн аайы долганып кылаштаарының чылдагааны, оң талазында кижи боттандырыышкын кылып чоруур шаанда ёзуга даянгаш, болза ам дээрге бурганнарны мында саадап орар деп бодап аар. Шак ооң чылдагааны-биле ынчаар хүн аайы долганыр деп ном-судурларда ынчаар бижип турар, башкылар-даа ынчаар тайылбырлап турар боор чорду. Дараазында болза, мооң чүү дээрге дөрт боттандырыышкынның болза ам дээрге аъш-чемни чип турар үеде, аъш-чемни чип турар үеде база-ла бурганнарны моюнда деп ынчаар бодап аар, моюнда саадап орар деп бодап аарының чылдагааны, ажырган-на, ишкен-не чем бүрүзүнүң болза дээжизин бир-ле дугаарында бурганнарга өргүп тур мен деп ынчаар бодап аар деп ынчалдыр бо тайылбырлап турар. Ооң дараазында болза, чыдар үеде кижи, дыштанып чыдар үеде Бурган башкызын болза чүрээнде деп бодап алгаш, ооң болза айыс-күчү-күжүн алыр мен дээш дыштанып чыдар дээн хевирлиг. Тейлеп, дилег кылырда Бурган башкызын болза тейинде деп тудуп алгаш, тейинде деп бодап алгаш, тейлээшкин, дилегни кылып чоруур болза эки дээн хевирлиг. Шажын боттандырыышкын номнарының, чажыт тантра өөредииниң иштинде шажынны кижилерниң боттандырар, долганып кылаштаарынга хамаарыштыр шак-ла ындыг янзылыг кылдыр хүн аайы долганырының болза чылдагаанын ынчалдыр бижип турар боор. Ынчангаш хүрээ-хиитти долганып кылаштап, муңгаранчыг чараш кылдыр, арыг кылдыр чугайлап каан субурганнар, хүрээлерни долганып кылаштап турар үеңерде, ийе, харын хүрээге долганып кылаштап, аңаа дээп, хавакты үстүрүп, холу-биле дээп, азыгларынга дээри хүрээниң кандыг-ла бир сеткилинден, хүрээден болза күчү-күштү, бир-ле ындыг айыс-күштү аптырар болгу дег. Ном-судурларда ынчаар бижип турар. Ындыг-даа болза, бистиң ам камбы-лама эргелелинден дилээривис болза, чондан, кайы хире болдунуп турар, арыг-силиг, шевергин холдуг болзуңарза, чоп дээп болбас деп, ындыг-даа болза, хүрээниң азыгларынга черле дегбезин кызыдып көрүңер. Ооң ам чылдагааны кандыг чүү-даа болза, даштыкыдан, иштикиден аалчылар-даа кээп турар. Чараш ындыг ак дуганывыстың азыглары мат-кара хирлиг апарган боор, чүдээнчиг. Ону ам баягы лама башкылар чеже чугайлап, ону шеверлеп турар деп бодаар силер. Ынчангаш аңаа дегбес болза эки, черле кайда-даа субурганнарны чалаан, ынчалдыр болза көөр, хүрээ-хиит, субурганнарны ынчалдыр болза чугайлап, аштап-арыглаары дээрге кончуг улуг эдилгелерниң база бирээзинче кирип турар. Чурагай ёзугаар көөр болза, Бурган башкының овур-хевиринге хеп өргүүрү, субурганны чугайлаары бир дөмей деп шак-ла мынчалдыр бижип турар, шак-ла мындыг янзылыг. Ынчангаш бөгүн ийи дугаар кичээливис хүрээге боттуң алдынарының дугайында болгаш, хүрээни долганып, субурганны долганып кылаштаанының ажык-дузазы шак-ла мынчалдыр янзылыг кылдыр мооң-биле доозуп каалыңар. Ийи дугаар кичээлде болза шыдамыккай дыңнааныңар дээш улуу-биле четтирдивис.